Perei wawu cuti sama-sama. Labuwa hebalangalo to Hulontalo ma hemolayani ponumpang ode Sulawesi Tengah, ode Pagimana, ode Ampana wawu ode Poso. U ma modaha owuwaliliyo lo laiyo lo ponumpang, mantahu ASDP ma loposiyapu wonu de mehelungo lo kapali tala tuwawuliyo KMP Tuna Tomini ma mopotaeya lo ponumpang 200 lota. Eleponu donggo lo perei, mantahu ASDP sama-sama wolo Dinas Perhubungan lo Provinsi lo Hulontalo tatapu mopolai'o u ma molayani ponumpang wolo u ma moposiyapu lo personil to timi-timi'idu posko. Mantahu ASDP lopo'ela alihu jumlah lo ta motae wawu barang detohulo dila limbata to u omambowa lo kapali sababu mo'otopotala to deheto. Tim Liputan lo TVRI Hulontalo lopohabari mayi. Posko utama to kantori lo SAR to Hulontalo piloposiyapuliyo u ma molayani dulohu monto ra'iyati. To uwewo ma'o lo ulongi mato pali-palito, kantori lo SAR to Hulontalo olo ma loposiyapu posko utama tuwawu u pilopotambatiliyo to kantori lo SAR to Hulontalo. Hunaliyo lo posko botiye tambati hipololimowaliyo dulohu monto ra'iyati wonu wakutu de wakutu bolo woluwo musibah mowali.